لائیو اسٹاک ورکر یونین اور ہاری اتحاد یونین کیٹل فارم کی جانب سے قدیمی لائیو اسٹاک بھاگناڑی کیٹل فارم جعفر آباد کی نجکاری کرنے کے خلاف فارم بچاؤ اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں یونین کے صوبائی قیادت سمیت ورکرز اور ہاریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی اور اس فارم کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کیا گیا اور بتایا گیا کہ اس کی نجکاری کرنے سے اس شعبے سے منسلک ورکرز اور ہاری بے روزگار ہونے سمیت کئی معاشی مسائل سے دوچار ہو جائیں گے، جس سے علاقے کے حالات خراب ہونے کے قوی امکانات ہیں۔ مرچی کہ پروگرام استگ ات، ایشی ءَ را کہ است آرگنائز کرتگ ات لائیو اسٹاک ورکر یونین ءَ۔ اور اے پروگرام ءِ مول مراد ہمیش ات کہ اے ادا کہ است ہمے اشکتا کہ پرائیویٹ مردماناں فارم دیگ بوگ ءَ ایں۔ لہذا ما نہ گوشتا کہ انشاءاللہ ما گپ جتا برزا اور اے وڑ نہ بیتیں اور مردم انشاءاللہ بے روزگار نہ با۔ پرچا کہ ادا دومی مردمانی واسطہ ممکن نہیں کہ فارم ءَ پچلائنا۔ تو اے میں کہ است لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ ایک شریں ایک ادارے، لہذا ما اے ادارہ ءَ انشاءاللہ تباہی ءَ نہ لوٹاں اور انشاءاللہ ہچ نہ بیتیں اور اللہ خیر کن۔ باقی دومی ملازمانی چیز ایشوز ہستگ ات، آوانا ما ہمیش نہ حل کرتا، انشاءاللہ ہچ مسئلہ نیست۔ ورکر یونین نا اسہ جلسہ سسکا ہراٹی کہ ارے دادے کہ ارے فارم ءِ پرائیویٹ کننگ اٹی ءُ ہرانا نن سخت مخالفت ءِ کننگ اٹی ان اور ہندانا خاطر کہ ارے نن دا جلسہ ءِ منعقد رمضان نا وڑا کریسس، ہرانا کہ مخالفت اٹی نن داڑے احتجاجاً دا جلسہ ءِ کرین اور واحد صاحب آن کہ ارے مطالبہ کرین کہ دا مسائل آتے کل ءِ حل کیر اور دا کہ دا پرائیویٹ کننگ اٹی تا دادے اسہ طریقہ سے ٹی روکنگ نا بھرپور کوشش ءِ کیر۔ ما ادا آبادی کزوں، فارم آ تیار کزوں، نیدما ایشی آ بٹائی دیگوں، نیدما ایشی آ انکم دیگوں، مئی لوگ بھی ادا ہے، مئی بچ دی ادا ہے، مئی ہاں کہ مڑتا ہما بھی آندا ہے۔ ما وزی فارم آ کسے نہ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ما کہ ہستے برزا تک آواز بلند کنا۔ ما عرض کنگا وزیر اعلیٰ بلوچستان، چیف سیکرٹری بلوچستان، سیکرٹری لائیو اسٹاک، ڈی جی لائیو اسٹاک، مئی مسئلہ حل کن۔ اسٹاک ڈپارٹمنٹ میں ہمارے اسٹاک اسسٹنٹ گریڈ 6 میں بھرتی ہوتے ہیں اور اسی گریڈ 6 میں ریٹائر ہو جاتے ہیں، جبکہ کے پی کے، سندھ اور پنجاب میں 10، انیشل ریکروٹمنٹ 10 میں اور آخر میں پروموشن دیتے دیتے 17 اور 16 میں ریٹائر کیے جاتے ہیں۔ تو ابھی بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، جو ملازم دوست حکومت ہم اس کو شروع سے کہا کرتے آئے ہیں، اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی صاحب سے اور وزیر لائیو اسٹاک جو ہمارا ہے بخت محمد کاکڑ صاحب سے ہماری اپیل ہے کہ خدا کے لیے ہمیں بھی دوسرے صوبوں کے برابر مساوی حقوق دیے جائے اور ہمیں اس کسمپرسی سے نکالا جائے۔ نوکری کہیں ادارے کو نہیں دیں گے، یہ ہمارا کئی صدیوں کا ہے، ہم ہاری ہیں ادھر کے، جو بھی ہے آئے گا اس کو ہم ادھر نہیں چھوڑیں گے، نہیں دیں گے، بالکل نہیں دیں گے۔ تاہم شرکا نے کہا ہے کہ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان، ڈی جی لائیو اسٹاک اور سیکرٹری لائیو اسٹاک سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ لائیو اسٹاک بھاگناڑی کیٹل فارم کی نجکاری نہ کی جائے، کیونکہ یہ اس سے منسلک لوگوں کے ساتھ ناانصافی اور معاشی قتل عام ہے، لہذا ہم کسی صورت ہونے نہیں دیں گے۔ محمد اسماعیل پلال، وش نیوز، اوستہ محمد۔